ဒီပုၢ်ဝဲၢ်နီၤ တနံၤအံၤဟဲအိၣ်လၢကၠီတဂၤနီၤ လၢထံစၤရၤနီၤ ထံစၤရၤတအီၣ်လၢၤဘၣ် ထံစၤရၤ အီၣ်ဘၣ် ထံစၤရၤမ့ၢ်အီၣ်လီၤတူၢ်လဲၣ် ဒီး တၢ်အီၣ်တဝံၣ်လဲၣ် လီၤတံၢ် ကွၢ် ညၣ်ထီ ညၣ်မ့ၢ်တဲ ညၣ်ပျၢ် ညၣ်မ့ၢ်လဲၤအိၣ်ကမံၤဒီး လီၤတံၢ်မ့ၢ်ဧါ တဒ်တဒီၣ် အိၣ်တၢ်ခိၣ်သၣ်ခုဒီး ဝဲဒၣ် ကရူၢ်ခိၣ် ကရူၢ်ခိၣ် ကရူၢ်ခိၣ်ဒီးပဖးက့ၤမး လၢဟံးစၤရၤနီၤ ညၣ်လဲၤလဲၤဒီး တဘိဒိၣ်က့ၤဘိဒိၣ်နီၤ အဝဲက နကမၤယဲလဲၣ် နကမၤယဲလဲၣ် နကကၠီၣ် နီၤ ကဲလၢကၠီဆၢလၢပျၢၤ ထံဆး ကွၢ်ဝဲ မ့ၢ်လုၢ်လၢကီၢ်ချၢဒီး မ့ၢ်အဖါတံၢ်ထံကၢ်ရၤ ဝဲဒီး ထံကၢ်ရၤလၢကမ့ၢ်မ့ၢ်သးကညီၤမ့ၢ်တၢ်မၤစၢၤတဘၣ်အိၣ်န့ၣ်လၢ မ့ၢ်ကဲလၢနီၤ ကဲပှၤကညီဒီး တဘၣ်ဂီၢ်ခါဒ် ဝဲလၢကီၢ်ချၢဒီး သူၣ်က့သးခုကီၢ်တဂၤ တၢ်တကဲသ့ၣ်ဒီးတကၢ်ဖိၣ်ဃဲဒီး ဒီးတၢ် တၢ်တအိၣ်တယၢၤဘၣ်အံၤ မၤတဘၣ် ဘၣ်နီၤ မ့ၢ်လၢကၠီတကၢ်တၢ်ဟီ လီၤ မ့ၢ်ကၠီတကၢ် မ့ၢ်ကၠီတကၢ် လီၤ ပှၤမ့ၢ် ကွၢ်လၢအသုးမံၤလဲၤလၢကီၢ်ချၢလၢဟီဒီး ပှၤမူပှၤနီၢ်လဲၤလဲၤလၢ သးပ့ၤနီၣ်ပှၤလၢန့ၣ်တဲလီၤ ဝဲဖုတံၢ်လီၤသံဝဲလၢကၠီအံၤ နီၢ်ဝဲလၢန့ၣ် ကၠီဒီးကၠီဝဲညၣ်နီၤ မ့ၢ်မုၢ်လဲၤခးကၠီဒီးမံ ယခါဒီး အဝဲကကၠီဝဲညၣ်မး ကၠီလၢမီခါဝဲန့ၣ် လဲၤအီၣ်ကလီၤ ကွၢ်လၢမုၢ်ဂၤဖါတံၢ်လၢကီၢ်ချၢဒီး ပှၤမူနီၢ်တဂၤအံၤ ကွၢ်လၢအိၣ်တယၢ်တၢ်ဝဲဒၣ်အါ ကၠီဖဲ ဘၣ်ခိၣ်ပၠးပနၢ်အံၤဃါ မ့ၢ်သုမ့ၢ်ဘၣ်လၢဘၣ်ဟးလဲၤအီၤဒီးဘုသးသ့ၣ်ဘၣ်လီၤ ဘုသးမးတအိၣ်လၢၤဘၣ် ခးစံးဘိလၢခိၣ်လီၤလၢ်လံယၤ တဘၣ်လၢမၤစၢၤလီၤဂၤယဲ မုၢ်ဂၤဖါတံၢ်ဒီးမ့ၢ်ထံၣ်ဒီးဝဲနၤ လၢဟီဒီးဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ ဘၣ်ဖှီၣ်ဘၣ်နး ဘၣ်ဆံဘၣ်ဟး အသုဝဲနၤသ့ၣ်လၢညါတိၤနၤသ့ၣ်ဘၣ်ဆံဘၣ်ဟးယဲ ဘၣ်ဆံဘၣ်ဟးနၤသ့ၣ်ဘၣ်ဒီးကိးညါန့ၣ် ယဘၣ်ဆံဘၣ်ဟးဒီး ယဲယက့ၤယဘၣ် ဟဲက့ၤအိၣ်က့ၤ က့ၤယဟဲက့ၤအိၣ်က့ၤဘျီ ဘၣ်ကိးအိၣ်ဝဲတရူး မ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကဲဒၣ်လၢနဂ့ၢ်လၢကီၢ်ချၢဝဲပစံးနၤသ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်ပှၤထးမံချံန့ၣ် အိၣ်ပာ်ဒၣ်တၢ်လီၤ လၢကစၢ်စူၤဒီးအါ ပထီတတၢ် ပထိတပိ ညၣ်လီၤတိၢ်လၢ ထံကၢ်ရၤကျိယၢ်အိၣ်ကျိလဲၣ် ပကအီၣ်လၢ ဖိစိၤလံၤစိၤဒီး အီၣ်ဂၤစဲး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  လီၤလၢဖိလံၤစိၤနၤသ့ၣ်ဒီး အီၣ်ဝဲဂၤစဲးဂၤစဲး ဂၤစဲးဒီး လီၤဒီးဝဲလၢပှၤလိၤဧါ မ့ၢ်ထံၣ်မ့ၢ်သၢ တၢ်အီၣ်တၢ်အီဒီးပှၤကညီလုၢ်လၢ်ဒီး ဘၣ်ကၠီမဒုမ့ၢ်ဧါနီၤ ဘၣ်စံးဆၢဘၣ်တဲဘၣ်ကၠီမဒုမ့ၢ်ဧါနီၤ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလိာ်သးနီၤ ဘၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါလိာ်သး အီၣ်လၢ စံးကါအံၤ တၢ်ဃိတၢ်မံၤနီၤသ့ၣ် ဂ့ၤဒီး တမ့ၢ်ထီဒါဘၣ် တမ့ၢ်တကလီကလီဘၣ် ဒ်ပှၤညၣ်ဖိလဲၤခးအီၣ်မုၢ်ဂၤဒီးပှၤ တမ့ၢ်တဲကွၢ်ညၣ်ဒီးလဲၤဒၣ် ဒ်သိးလၢအမဲရကၤကီၢ်န့ၣ်သ့ၣ်ဒီး အပူၤအထါဝဲအီၣ်ဝဲတနီၤပာ်ဝဲတနီၤဒီး အီၣ်ဘၣ်ဝဲခီၣ်ဆူၣ်ဒဲးလီၤ အိၣ်ဖျီၣ်ဖံးတလီၤအိၣ်ဘၣ်ခါန့ၣ် အီၣ်ဘၣ်မးလဲၣ် အိၣ်ဖျီၣ်ဖံး မ့ၢ်လီၤအိၣ်လီၤ ကဘၣ်စ့ၢ်ကီး ပျၢ်ညၣ်ထီ ညၣ်မ့ၢ်တဲ ညၣ်ကိးမံၤလၢကၠီ ဝံၤတကး လၢအဝဲဒၣ် ကလီၤမီပူၤမးအိၣ်ဒံးဖဲ ဘ့ၣ်အိၣ်ဘူးလိာ်သးလီၤနီၤ ဆိကမိၣ်လၢပှၤဒိဃုလိာ်ဃီမ့ၢ်ဘၣ် လၢစံးကၢ်ရၤဟီနီၤ ညၣ်လီၤ ပှၤလီၤတ့ၢ်ယၤဝဲနီၤ မ့မ့ၢ်လၢပူၤမး အဝဲဒၣ်ပူၤမးအမျိုးဒီးမ့ၢ်ထံၣ်လီၤဝဲဒီး ယၤဘၣ်လၢ ညၣ်ထံကၢ်ရၤ ညၣ်လၢ ကီၢ် ဒုးမုာ်လံ မ့ၢ်လၢ ညၣ်ဒီးမွၤလဲၢ်ဝံၤ ပှၢ်ဂ့ၤမး ကၠီတကၣ်တၢ်မံၤလၢဘၣ်ပှဲၤန့ၣ် ကၠီတကၣ်တၢ်မံၤဖျၢၣ်ကံၣ်ဒီး ပှၤဆၢ ဝဲပှၤနီၢ်ဒိၣ်ကွၢ်အံၤအီၤဒၣ်ဟဲ ပှၤဆၢဝဲဒိၣ်ကွၢ်စံးဒီးညၣ်န့ၣ်လီၤ ပှၤညၣ်ကလိၤန့ၣ် ပှၤမဲာ်ဒိးတဂ့ၤ မဲာ်ဒိးမ့ၢ်ဂ့ၤဒုး ကွၢ်ညၣ်လဲၤညၣ်ထီညၣ်ပာ် ညၣ်မ့ၢ်တဲညၣ် ကၠီလဲၤန့ၣ် ကီမ့ၢ်တဲ ကၠီတကၣ် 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 ခွဲးလီၤမ့ၤလံနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်လၢအိၣ်ထံကီၢ်ယံၤဒီး မိၢ်သးဟဲအီၣ်မ့ၤလၢထံကၢ်ရၤဒီးဟဲအီၣ်သ့ ဘၣ်ဃးလၢဒ့ၣ်ဖိညၣ်ဖိဒီး တစဲးတမှဲးဒီးဃုအီၣ်ဂုာ်သုသ့လီၤ တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါလၢကၠီမဒုမးလီၤ ကၠီတကၢ်ခွဲးလီၤမံၤလံနီၤ လၢအဝဲဒၣ်ယၤလၢ်ပူၤ လၢတကွံလၢ်ပူၤနီၤ တၢ်တခါအီၤဒီးအကဲသိး ညၣ်လၢ အဝဲဒၣ် ထံမီ ကျိနီၤ ဘၣ်ဃးလၢညၣ်လၢ ညၣ်မ့ၢ်တဲ ညၣ်ပျၢ် ညၣ်ထီ ညၣ်မုၢ်လၢအိၣ်ကိးမံၤဒဲးလီၤ တၢ်တခါဒီးနီၤ ဒီးတကိးဆံၣ်သၣ်မုၢ်လၢအိၣ်ကိးမံၤ